Njokie rugono. Ndajokia. Kwari na muthaka. Muthaka uju endete gwita kuthoga mono. A nontu agwita kuthoga, na aria agwita kuthoga ikuraja gukari, kuraja matura nthi. Keke. Nontu ageta kuraja kuu, kwina mwitu. Indi mbere akinya mwitu, kwina ruuji. Akauna. Muuro jumunene juria akauna. Nice. Nandi muuro juju jwethaira jutemete mwenge rukiri. Nandi agita rukiri kuthoga, akethira ijutemete mwenge, njira ni itemi, akauna, ageta rutere ruria rungi, atonya mwitu, akathoga, akaumira, agicoka ri, nandi ethaira ena ntemi ya gutema ruuji ruriku? Ruria. Ruria. Nontu gwatuka irwagita, kwenda utuku irwagita atia? Rwaimba. Irwaimbaga rugacokanira. Nandi atingiumba kuuna na maguru, ii, na gutari na itaru bia kuuna. To na maguru, ii, nandi nari na ntemi ya gutema ruuji ruria rukagita atia? Rukathukana. Rukathukana, akomba kuuna. Nandi niu athithagia ntuku cionthe rukiri ageta, akethira ruuji irutemete mwenge, agakuruka, ageta, akathoga, ugoro agicoka, akethira irucokanirite, agatema na ntemi, ii, akauna, akaana. A ntuku imwe, eeta kuthoga uria eetaga kuthoga. Ii. Eethira ruuji irutemete mwenge irukiri, ii, akuruka, iberere, eeta mwitune iberere, ii, atonya mwitu, athoga. A ntuku iji ri, nati akeethire na arite munyaka. Atia? Nontu nathogere, onere mbiti njega cia kuthoga. Nthia na nkware, ii, ekira kiondone kiawe, ii, aumirite ri, kone mwari umuthongi. Aiwe. Umuthongi jao? Ja Gacururiga? Ja Gacururiga. Kana uria ungi wa Kamankura etagwa atia? Ciari? Ii, kana Ciari. Umuthongi ja Ciari o Kamankura, ndio, kana umuthongi ja Gacururiga. Muthaka ri, nate atemuka agwithia inya biria akugwete, kiondo kia nyamu iria akuthogete. Ata network? Ata network. Ona muthaka, ona mwari umuthongi. Ndio. Amwira mwari umuthongi, omuuga. Muga mono. Mwari amwira, muga mono. Wetagwa atia? Amwira, mbitagwa ri mwari umuthongi. Amuuria atiri, nukwenda nkugura? Mwari amwira, ii, no ungure. Amwira, ukenda, okay, twita gwetu? Amwira, ii. Amuuria, kwenu kwina? Amwira, gwetu ri, nukwona muuro juria munene? Ii. Iju tuunaga, tugeeta rwongo ruria rungi, inao gwetu. Ii. Mwari amwira, i sawa sawa, naari ugeeta tukagita atia? Tugeeta. Tugeeta naagwe. Inya rwongo ruu rwa ruuji ri, iru, tugeeta naagwe, tukauna ru. Aya. Nandi ri, muthaka amwira, nandi ri, iri tugeeta gwetu nandi nkugure. Amutwira kiatho. Amwira, ruuju rwauma uri, ii, auke ri, ii, uja ruki, rukiri, rukiri, weja nandi umbijire, kenda tugita atia? Twita kwenu. Ii. Muthaka ri, nate agwirirue? Nyendo, nyeni ngwire mono. Ai, eeta. Na, ii, ajukia nyamu ciao cia kuthoga. Ii. Ajukia ntemi ewe. Agita ruuji. Rwetema mwenge. Ii. Rwamutemera njira. Ii. Akuruka. Ii. Aana kwao. Eeta ri, auke gikinya ri, akamama. Nyente mama. Niki? I mwari uria akugita atia? O, kiatho gitikiria. Akuririkana kiatho ikiauke. Ii. Auke gikinya. Arokere kuuma ja riria maara ateerete. Na kaundu. Na kaundu. Ibere. Ii. Berere. Akinya muru. Iberere, ageta akinya muru irukiri, ruuji irutemete mwenge, akuruka, auna. Ii. Auna, eeta mwitune. Ndio. Agitethira mwari uria muthongi aibambite, ii, ekirite maturutia, ndio, ekirite mikang'i. Ii. Njwiri, kai kwegega, ndio, kai kwina manyano. Itondorokerete naaja ituro. Ii. Nate agwirirue, ii, nate amutegere, nate amutegere, na ati agwirirue igwe inya nkoro ekena. Ndio. Amwira mwari umuthongi, mwari amwira uu, amwira nkwija. Amuria ukwija, amwira ii. Amwira nandi ri, turiungariungeni naaja mwitune, riu ugoro tugite atia? Ciane. Twite kwenu. Muthaka atigwirirue, agwata mwari njara, ii, batinda kuthoga, bathiuruka mwitune, thaa ciria aana ciagita atia? Ciakinya. Ciakinya. Nandi kabaane. Nandi baana ri, muthaka atigwiritue ga, ati ukinya kathetu. Ari. Ai, kugwirua kuria gwiritue ri, arita ati nthi ati iguru. Beeta, beeta, beeta. Beeta ri, bakinya ruujine. Bakinya ruujine ri, ruticokanirire, nontu mathaa ja ucokanire ijakinyire, ii, ruuji rucokanirire. Ii. Nandi ndigakuuria ati na ntemi, nandi gaikie kiondo njara, arite ntemi, ii, ateme ruuji, bakuruke na mwari owe baciitire. Baciitire. Agikia kiondo njara. Ena ntemi. Aigwe. Atata. Atata kung'u. Nagitire atia? Natigire ntemi. Ntemi niuririe nja rukiri akiuma. Ehe. Kugwirua kuria aragwiririe. Na kari ena ko? Ndagwirire ata mama? Andete aibu. Ndagwirire ata mama? Ii. Aethugana akiuragia auke gugakinya ri, ii, auke gwikinya ukirire buru, arauma mbere, ndio, areta berere, atarikanire ntemi. Atarikana ntemi. Atarikana ntemi. Aibu. Nena kari gaka gathongi aja. Mwari umuthongi aja. Ii. Mathaa ja kwana ijakinyire, ntemi noririe. Nandi ri, airio. Muthaka ri, agiti na ntemi, nandi kambirie kwina. Auga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, twaunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira atiri, ni kugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi. Nandi mwari uria ri, ii, akigaruka mwari uria ukumwira ri, aere kirima rimu. Uu, Chineke. Aere kirima rimu. Nandi kaumuthekera na imwitune bari, na igutukire ati na ntemi, nandi mwari naere uria muthongi, muthongi aere kirima rimu, nandi akimwira, ikugwirua gwaku gutumire utiga ntemi ri, amugirie kuguru ng'au, aruma akuura. Muthaka uru ruri rwa kairi, auga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira, kiere kirima rimu, ii, ikugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi, amukia kuguru kuu kungi ng'au akuura. Muthaka auga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi, amugia njara ng'au. Njara arita. Gwitithirie na wongeere. Aya. Muthaka akauga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi. Akaugia njara iu ingi ng'au. Nandi mwari, muthaka imbi etigwa. Ti kinuku, ikinuku giatigwa. Akauga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi. Amukia mwanka kauna ng'wa. Nandi imbi etigwa ti kibara, nkingo na kiongo. Muthaka akauga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire ntiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire utiga ntemi. Akamukia ng'au, nandi aumuria kuuma kauna mwanka kibara, atiga nkingo na mutwe. Muthaka akauga, murata ba Montirithia na itiri, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire tiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire tiga ntemi, nkingo ng'wa, nandi gatigwa kongwa aki. Auga, murata ba Montirithia na itere, ruuji runene Saimuru, waunire na mbi nkiratha, ju muthenya niju jwatumire tiga ntemi. Mwari amwira, ni kugwirua gwaku gwatumire tiga ntemi. Ngoro, ameria kongo, muthaka akua na buu, rugono na rugono rwathirira ariku? Au. Au. The moral of the story. Oh. Ai, rugono ruthongi, ruthongi. Ai, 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 ai. We! Abarogono, abarogono kuthongoma. Eh? Of course, moral of the story, Luigi. Moral of the story. What glitters is not gold. Kana? Ibu kiria kingirita kionthe ti thahabu. Kana kiiji kichemete. Plus, plus kuthunguthira mantu utite, ukarega kwa patient, ukarega gweterera, wamba kumenya mwari uju ri, i mwari wa aina gani. Nontu amwetire mwari, uu nkugure, ii, nkugure, ii, ri auke. Auke iria ri, naumire kubu, inya atigutinda ii. Atigutinda gutake time, amenya na ata ndauma kubu, ajukia into bionthe eta aibanga. Yaani, gutari na preparation. There was no time. Ikimwira aina atiri, ciita mariitwa nkumenye, ntinaga na mwana ntiji ithe. Ii. Ii. Ii, mwana utiji ithe ukaina no atia? Halafu ri, muntu utiji. Ii. Wiji kwi bamwe inya barumaa kugura muntu na batiji inya ina aumite. Bacemania Facebook-ini? Ii. Facebook-ini tu, na ati kumumenya, ii, mbica ekira, na mbuga, ii, ikirima rimu, yekira mbica ya mwari umuthongi, na ndigwo wona mwari umuthongi, na mbuga ikirima ri, kirima rimu. Nandi wona ri, no muthingatire utiambite kugita atia kumenya, nontu nugwirirue. Ogwirua, itawa atia, ni emotions chia overcome reason, ii, wagwirua nandi watanuka, wauma ja uria umire kubu, arega kujukia ntemi. Ntemi. Nandi, nio moral of the story, take time, menya muntu, menya o uria wauga, kwi bangi batiji muntu, amwonaira, amwonaira itirine. Ii, aitungite. Ii, aitungite itirine, nwiji na aria Amiru betaa kuinira. Ii. Onya nkorua kwenu ntiuga, nkonaira itirine, nkorua njenu ntiuga, nkonaira itirine. Itirine. Ombira, utiji inya kwa muntu ina umwonaira matirine na aba kwina. Wamutharira, ii, igita kware, anga ikirima riu. Mpanga. Abarikanie ba like, ba subscribe, kenda twithira na turogono tutwingi ja tutu. Ii, na kenda twithira twina turogono tutwingi ja tutu. Ibwega kuririkana kumuntithia kiara au kwandiki like, ukauga nkulaiki, yaani nkwenda. Na ukwarendi wa subscriber. Na ukwarendi uga subscribe, ukonaga turogono tutu thongi twa Kimiru. Wang'onera kangi ruuju tu? Ii. Thank you so much. Thank you too. Riu, atiga kenda muntu atikagwati mantu, anata, aba murata, rukwina gwata rugono? Murata bamo. Murata bamo. Ntirithia na itere. Ntirithia na itere. Itere. Na uje gutirithia igwetiria muntu mbara. Nwiji gutirithia. Kwata konditana. Gutirithia matha ti Oh, ii. Gutirithia muntu. Ntirithagia mwana ita uria njogu itirithagia itu, ntirithagia mwana ita uria njogu itirithagia itu. Kwi gutirithia, Ni gwitithia mpara, mpara. Murata bamo ntirithia. Ntirithia na itiri, na itiri, mpara, mpara. Yaani, pole pole. Ruuji runene. Ruuji Saimuru. Runene, Saimuru. Nandi mbuga i ruuji rwetawa Saimuru, ruu jo utugaa Kathita, kana Mutonga, kana Mariara, kana Thingithu. Ii, utiji. Saimuru. Ii, no uge ruuji runene Thingithu. Ruuji runene. Runene Saimuru. Saimuru. Waunire na mbi nkiratha, yaani waunire na mbi nkiratha. Nkiratha imbi matha? Nkiratha imbi? Nkiratha imbi? Imbi? Nkiratha. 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 Nkiratha imbi? Age ntimenye iguo ndu. Ah, nkireba. Nkireba. Teka muntu aireba ira muntu. Nkireba ija siri. Nkireba. Ija siri. Nkireba ija siri. Ija siri, kana. Onyire na mbi nkiratha. Ju muthenya ni juju atumire ntiga ntemi. Ukithura muntu ukamwirebera. Ii, nandi mbuga rika umbire imbi uunire nio, is it a secret mbugani? Oh, niki Kimiru ii. Ifane? Yeah. Maybe the secret that you used to cross this river. Ii, nandi ni nkwimagine. Nandi i murata bamo, bamo tije bamo. Ii. Murata bamo ntirithia na itiri. Ruuji runene Saimuru. Waunire na mbi nkiratha. Juu muthenya ni juju atumire ntiga ntemi. Ii, muthenya juu jwa kwijira mwari, juu jwa kugura mwari umuthongi. Jotuma atiga. Ii, ti juu jwatumire orirwe ntemi nontu nagwirirwe. We. Ah, thank you. Nandi ukugwata? Ii. Ruuju. Ruuju.